چرا او طرف شی بیاورد. That's it. اینو باز نشد. زینب، اینه بزه در تا مه تو ره راست کنم و ایسون چاک کنم تیش. خودشو بره. زینب، بیا قیت. بس یه. زینب، یادش. بس. بیا خود بیشتر بچر. یکی خیلی. چند؟ قصه خیلی صحبت ازم نکنی؟ چی دای؟ چی داری پاش؟ نرای، نرای. زینب، دای میشومه زینب. نوتشه؟ برو نوتشه بچه؟ نه استفاده. زینب. جمعه ست تومنه بود. جمعه درا، جمعه ست تومنه درا. باش، باش، جمعه بازی. شکرت. شکرت. حوصلم سیر بر. زینب. دادا بتا بود بیادم مکتب. بابا سگ تا خون. بکریز شو زد. تا برم ده درو مرجع دنش را میشه. او راحته. تو عجلی بی؟ بدبختم. چی اعتراض نیستی یا؟ چی درست کنم، اجرا برمده پس چه ساعت هم بلند کنی، یه چی راست کنیم خیلی. روزا کمی ایرو خود زاش نخور. ولی یک سال مینه بند به سال دست. چی میگم به سال؟ بابا لا سکتا خونده. کو؟ خو. ایره دیوار. دیگه ایتی کو. خو. ایسه برد آبنه سری. یالش؟ هیچ. هیچ. کش، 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 کش. بره تا الان به آزوقات بمون. بابا اینو به تاب شو. نه سرفه، بیا تا بون سنینه. همین سینه، راستش سرفه خرابی بود. جرمه. یه چه پسر چه. چه کردی؟ بابا، داده، چه راست کنی؟ چه کنی دستشو کنی؟ دوری باید دست زنه تو بگردی، برن او بادی باد. نه، گناه داره، زینب. بسش که برم. من جاو نهاره، من جاو نهاره. چه خواستم؟ چند تا بندی اینجا. کو نه کو سوال کنا. کو نه دوست نه قری که دوست بستیه به تاش نیاری. کو، کو ایری که چه بی، گوجی ری خریش. تا یه چای درست کنم بدم به اینو. ایرم خوم ای بروش. کو ولی نه، کو ولی نه، دا یه رونه که برا تای دویش، تای دویش. ولی، ولی. ما آوردمش. گوشت خوب. اسمش ما آوردمش. خب. تا مریض او، هرچه مریض او، را تای دوی بای، دوی بای زفتش. ما تو مجبور شی زفتش کی. تو نه مجبور، تو مجبور بچه خود زفت کی. برا، برا با گوسندر، برا با گوسندر، برا، برا، برا با گوسندر، برا، برا. خدا، وای رو نخو، نخو. برا. برا. هر اوما بیان ایرم با. برا، دا برا، دا بزا برا، دا بزا برا. دا هاتی یا تو گوش می‌گیری، نه، نی، نی. نیترا، نیترا تو بچه خبر زفت کنو. نیترا بیا، تو نه زفت کنو. چه خزری زور درازی، خاله فدای جوی. بشی من ای ماشی برا تای دای، تای دای برا دای. چه خزری زور درازو بی. ها؟ بلا رقا تو نه زفت کنی، میشه زفت کنی، بچه نه زفت کنی، نیتری. بری بیا برا تای دوی، برا تو بیا برا تا بیا برا تای دوی. بری، بری. فهمونه تسم، نه فهمونه تسم. حالا ما بور ننشتیم و بزری جرچه کت سر دست نازی، ایجا خیره. آقا نیتره بیا تو نه زفت کنی، بیا بچه نه زفت کنی، هونه نه زفت کنی، میشه زفت کنی. ده خوش که بی خواب بمیری، ولی رو. من الان دیگه چند روزه چون بحث می‌کنم. من خوبی زنده نه چون هر آقا جشتن بیا مو دوی بای، مو نیتست بیا همی حرف وقت بزنی، آقا آقاش. دای باوت من مریض باش، دای باوت بیا من یه چیزی بگی. با خدا نه مریضی دارم. می زنده نه چون اگر من مریض زنده کنه، چون یه سال ده چون ده یه ما، ده ما یا بی، ای میشه زفت چون. هر آقا زفت کنم، یا چه زفت کنم، نیترم. برا، برا، ایره منی خطا. نی آبوز میدونه دست. برا منی خطا. هر آقا لابتی نیالی را باشو. دلتی خواهش. آقا خیلی درجه نه زفت کنه، بز زفت کنه، میشه زفت کنه، برا سوی کنه، مجی دی و تنا، مجی دی و مو خلایه. چی الان چند بیش ایسته بیو تامزار شد، دیگه چند زمان تو بود سه سال تا پسی. بس تو زبونی دارم. همیشه امی خلاص می چیم نیسته. من مریضی، من مریضی، من مریضی، من مریضی. دوی دوی دوری. بوان دوری، جوان دوری. خلاص، کما، بره ما میشه. من میگم بره ما میشه. خب. خدا چای دوری. یه بس که برای تای دوش تا دوش باش برای دون. برای دوش باش کو. برای دوش باش، باش برای دون. هی زینه می دوش باش دون دون. کو مال ما برا اونه تو، برا اونه تو تا برام با میشه. بیا برا اینا راونه نکرانه را. بیا با اون، بیا برا اونه تو تا برا با میشه. ولش کن. یا بله می تا یه ساده و سیام اینی کنم. یه نه بسه اینی که برا دای داویش. نه، نه، سیتی بسیش کنم. داویش زفتش کنه. سیتی بسیش کنم. داویش برش را با او جا چی برش دون دون. بعد تو چه پاتمی ایالا زفت. چی زینه منه، ای داوی بچه. خود رفت بودی بچه مگی ما اینه کشی، ها؟ ها، خوب تو کش. پس رم در کارتی؟ رم در کارتی؟ نه، رم در کار نیست. برا با میشن، یعنی خودم مثلاً یه جمع کنی بوما بیرون. خو اردنه بیا برا اونه تو. ولی یه چیزی برا. برا چی راست بزاچه تا من برم باز زاچه. زاچه خب با واجه بیتنه. واجه بیتنه پس نه اونی پس راست تا خشتی نایزه راست کنی بدش. ولی تو اینه بسی که برا، اگر بخونه ما تو یا نه تو نه ما تاتی تیقا بگو. من ساعتی که نه چه بیدی، مثلاً بری چه بدی چه بی بیا بس زون حالتی گو، زون حال قانع نیستو. عادش از زون حال قانع نیستو. من رو تیجی گفت. بیا برا اونه تو، بیا برا اونه تو. تام برم میشله ایرو یه خورده لفظ گم گو، گم گو. پناه مه بزور چی گفتی نیخواستی. ولش کن. راست که اومد زیر ای کره چی آن هی که سوچه بسه میآوازی. خب، که تو جستت یه آوازی چی گفتم، گه هونه اداره کنی. یا بره تو چی گفت؟ برا، برا، خطا بسیش که برا، خطا. برا ساعت میشه. بسیش که ما خطا رو تای داوش رو بشه رو دون دون. چی رو بسی کنیم؟ تو ولش کنیم، ولش کنیم، ولش کن، بده که تو. نم خدا. دو هردش. دو پاش دردی کنه. دو بسه خلق ولش کن. یه نه، بسیش رو، بسیش. چه راست که برا، ولش کن. تام برا بای میشه. تو بی‌قضا برا. بی‌قضا برا، تو بی‌قضا برا. نه، تا برا بای میشه. اینا بسیش که برا. خود دونی. خب، باشه، باشه. رو قشر رئیس. خدا خشتی آقا می تربیه آقا می قانون، من پام دردی کنی، مشتی چشی پای بزای چی بیا یا کاش سر بکنی. تو بیا برده. چه یا بی‌قضا برم. های مثلاً زاب برا، بزبر، بزبر، برا ما و حسران، قصه عباس خادم این نظر و دقیق دورش دست. برا، چی راست که دست چی برا. من برم میشه برم. هر چیزی راست. ولش که تی کای ناشته، تی کای اصلاً ناشته. تو برا، تو برا، تو چی خری، تو چی خری؟ خب برا، تو برا تا برم میشه، برا. زینه نه، رونق برا تایدو. اینا رونق برا. دا اینا رونق. خب باشه، باشه، برم میشه. برا، بی‌قضا تو برا. وای خسرا تنزور میخی. برا هنجره برا، بل ایار بمی که من دست نیجره. نیها میلی هاسی. ای در که یه جونو نیها می چی کنی سیما. برا تی دوی ده چریم برا. نیتام ور بشنما، متو دور که از الا راتی سی نخوه. نیتام یا چی روز، یا چی روز تو دایده بیشی چند تا ده بندون بزن. من دیرم، سر جور می‌خی، سر جور می‌خی. آقا، من دو تا بچه دارم، دست بگیرن، برن. برن تی دوی، برن دویدی که چه هر جره برن. من دیرم، من دیرم ده. خدا تنه نابود کنه، هنه سرش. که من نمو چه کنه و دست شاد تا. خود چند دای بله این دلا کار خانه چشم پامه، ای که با اصرار که تا خوب بود. همه دینا خواستی چرا بود. خدا به قبیل المعاملی هر کسی چیزی نه، همین درد، همین اینه برش تا او سی که چه. خب، فعلاً مجری، فعلاً مجری. تا برای اینه الان ولی بونی ره همون سی میشه، خمونه هرچه اینجا نه هیچ. کاران هر جدن، بیایید، بیایید. شما بسی که می آخر، شما بسی که می آخر. چه جور می‌خواد؟ چه نیسو، تبرزد چی کنه؟ سه زون ایزن. من زاچی رو با می‌شد برش و اینه خو زاچه زون واسه بیاید چی بگو. او خلاصه 13 ساله که مو بمه ای هونه، همش کار کنم همی، همش دور که درس ناراحتی، درس فی، درس هیچ، ای مریض ستومه. دای مجری، دای. مجری، دای. دست بده پاما. خیلی دیوونه. در ریدی نبشو، در ریدی نبشو. بده تامور به ما تا خارج کنم. نیگه. اما دا خود رای تامول بده دایده. اینجا من هم دای بزه ایسا پاک کن، بزه ایسا. نه. اوه، ای تامو خرابه، کارو. ها؟ چه تامو جره که خرابه. نه، آخمانی. زامور بس بیسته. میخوای کاپوت کرامش شو سی تو یا می‌تونم؟ کاپوت کن. نه، کاپوت نه. کاپوت کن. کاپوت کن. خودت می‌تونه که اونسه کاپوتی کرام نیست. میتونه با پول دادن میشه. کاپوت او که چتی با تا میسته، چاله تو راست کن. هستم. کامی داو که می‌کردی، بیا. چطوری تمام شد راست کنم؟ نه. اگه درد مسترو. ای تری او دو تا اول ویش از سی خود، خود که هیچی. یه شب ببر آقا، بگه تو پر بنیو، بیا تو زنی زاز بیار سی ساله تو دار. هیچی با خوش نباشه، عجله. تو خود بیازی، تو خود بیازی. شمونی تربه چیزی باید که شمونی تربه. یا خیلی ما دست دادم. دای تن پاشو برو. درد بیا. باشه. نه. مردم برلی منه با اون اوزایه. تا خورده ایره پیش کنی، با او بیا باید فرده بود. کمک. اوسی ایشکای ولی بو زن متجاکیت. بلا سرش و پاد زرش. هرچی اشتباه نشه. اومری. سلام، اما هیرگا یا بیا. همه اون وقت بوری راقایا. آنا، میبینیش؟ هی. آی، من نرشتیم تا چاق کنی. بیا، خدا. زهرا، نه. ای چاره نرشتم. گبره یا خورده ما بیا. میری آسان. به ما مومن آسی هیما. تبریزی، اوالی چی آوردی، نوردی چی؟ تو اوار آوردی. یا خورده این بری رو. اونو، اوار شوردم. تو آتش نامم. بابا نزنه دیگه. نه، وی بالتر، وی بالتر، وی بالتر. اصلاً بچه. بیا اینو بده اصلاً دایده. نچشه زیاد. با بچش. ای خدا، یه تیمرش بشم پشت. ایمن درام لا اینت. لو بخواد جی ما سر من دردی کنی. اونه قرصه سوی دندور نه آوه تو. پچه اور سی امرا.